Ñuka shutimi kan Norberto Oyagata. Imashtimi kay grupo Jhatary'sta rurashka kanchik, ña kay asha tiempota charipanchik. Tukuy shina jovenkunata tantachishkanchik, shina shuk shuk llaktamanta tantanakushkanchik, Larcacunga, Rinconada, Agualongo, Yambiro, Panecillo, San Juan, shina tantanakushka kanchik ñukanchik grupopi. Chay tantanakushpa, ruranakushpa, shina kay Inti Raymita wiñachishkanchik shuk shuk llaktamanta uyarikunawan. Y chay yuyaywanmi kay takika casi jovenkunapak, chaymanta shina ashtawan instrumento modernokunatapish churashka, shina ña kutin asha ña culturatapish rikunkapak chay armay chishitapish shinashkanchik, ña kutin kay últimopi ña pueblokunatapish nunca na excluyta ushaymantaka, pueblo Kayambipash ritmokupipash coplaskuta charipanchik. Shina forma rurashka kapan kay Inti Raymi, Armay Chishi nishka shutiwan kapan. Kaykuta upyapay. Imashpa ñukaman. Kaykuta chupay, mijo. ¡Qué rico la huevada! A ver. Kunan kay grupo Jhatary's kan ashtawanka nishpa, juntos haciendo historia, el talento y arte nishka, chaymi kapan Jhatary's. Y kunanka invitamos a todos para que sean seguidores y fans del grupo Jhatary's.